Jayxun jaǵasında ósken bayterek, túbi bir, shaqası mıń bolar demek, sen sonday sayalı, quyashlı elseń, erkin jayna-jasna, máńgi bol aman. Qaraqalpaqstan, Qaraqalpaqstan degen atıńdı áwladlar ádiwler júrek tórinde. Húrmetli watanlaslar! Búgin 1-dekabr, qaraqalpaq tiliniń mámleketlik til sıpatında belgilengenligine 33 jıl tolmaqta. Bul bayram menen pútkil xalqımızdı qutlıqlayman. Qaraqalpaq tilimiz Edil-Jayıq boylarında dana xalqımızǵa dástanlar dórettirgen. Qońırat, Baysın ellerinde azamatlarımızǵa at shawdırǵan. Jayxun, Sayxun boylarında shayırlarımızǵa yosh bergen ana tilimiz máńgi jasasın. Húrmet penen, Atabek Alimov, Vengriya, Budapesht. Berdaq desem, ashılıp sóz súydini, naǵıs-naǵıs bir álem qaǵar kúlim, sahrayı sol búlbildiń serxosh tili, anamdayın ádiwli ana tilim. Gáwhar desem, bahańdı kemitkenim, sen Sulayman joǵaltqan kómik pe ediń, saǵan hasla teńew joq, hey shayırlar, tezden teńew minarın órip beriń. Qaraqalpaq tili bul bir bay uǵım, xalqımdı dana etken ana tilim, sen biybaha ǵáziynem, kán baylıǵım, shayırlarǵa táji-taxt ana tilim. Áziz watanlaslar, qaraqalpaq tili bayramı qutlı bolsın! Ana tilimizdi keleshek áwladlarımızǵa sap, taza halında jetkereyik! Chexiyanıń Brno qalasınan jalınlı sálem! Assalawma áleykum, Qaraqalpaqstan xalqı! Búgin 1-dekabr, qaraqalpaq tili bayramı menen hámmeni qutlıqlayman hám qaraqalpaq tilin rawajlandırıwda óz úlesimdi qosıwǵa háreket etemen. Siz benen biz mákan qılǵan bul topıraqta bári de bar. Egin ekseń, óre turǵan shóplerinde bári de bar. Tegin emes tuwǵan topıraq, beze almaydı adam degen.